جديد. إن شاء الله، أختي ناطي. Lli nqdr ur a tt nskar bzzaf ɣ wammas n sdaḥ nnɣ, walakin ra stt daɣ nckcm s sdaḥ nknni. Tirmt ad ur tga tin tmazirt, ur daɣ tga tin tmazirt, walakin mizan Urubba. Walakin llant lmaklat lli ttyawssannin ɣ wammas n Lmɣrib. Iyyeh, ma tga tirmt ad, in ca Llah? Ɣilad ra nskr lmakla lli smiyt la blanquette de veau à l'ancienne, zɛma taqdimt n Fransa. Ma ra gis nḥtajja ɣ wammas n tirmt ad? Ra gis nḥtajja tifiyi. Tifiyi ad, a nxtar tifiyi n uɛlluc mẓẓiyn, bac ad trṭb dɣya. Ra nḥtajja rruz. Ra nḥtajja cwiya n lburru. Imikk n lburru, iyyeh. La crème fraîche. القشدة الطرية؟ Lbṣla mẓẓiyn. Ra nḥtajja lbṣla imqqurn, taẓalimt, yat tẓalimt mqqurn. Mqqurn cwiya. Ra nḥtajja tisnt, lbẓar, imikk n ciboulette, lqrnfl, xizzu. Xizzu. Lfuggaɛ lli s nttini champignons. Champignons. Ra nḥtajja imikk n tmudit, d imikk n uggurn. Ra ng tifiyi. Cra n tfiyi n lbgri, mnck n tfiyi taqriban ɣila a nasi, Si Muḥmmad? تقريبا نص كيلو. Nṣṣ kilu n tfiyi n lbgri. Nṣṣ kilu n tfiyi n lbgri. Nniɣ tifiyi n lbgri ixṣṣa bahra ur imqqur lxir nnit. Bzzaf ur imqqur bac ad trxu ad tnu. Ra asn ng xizzutn hakka. Xizzu ur ra t tbbit? A t nbbi mn bɛd. Ra as ng yat tẓalimt, taẓalimt ad ra gis nckcm lqrnfl. Rad as nskr hakka bac ad ikf ɣir nnsma. Luqt nna ra nasi taẓalimt a stt nḥiyyd. Hati ɣilad ra as nffi, as nkks ɣir agayyu nns hakka, nbḍu t. Lburru. Hakka, nbḍu t f snat twal. Wid ra daɣ tn nḥiyyd? Ɣir ḥiyyd lburru. Ra as nffi imikk n waman rɣan, bac ad ur aɣ nn yamẓ ula iḥrg. Ra as nffi aman direct, ar d isla inu. Bac a nskr aman gis tili lfaydt, yili gis kullci, kullu ma nḥtajja ra t gis naf, in ca Llah. Ɣilad ra as ng yan iɣwalin n lkrafs, ḥtta nttnti, قلت لك. Bzzaf ur nsuggt, ad as ikf ɣir nnsmt. Ad tgt imikk n lkrafs? Iyyeh, imikk ukan n lkrafs. Ḥtta ccɣl ad iɣ inwa? Ra t najj arkiɣ inwa. Ṣafi, ɛla lxir, ra as ng ɣilad kullci yujad, daɣ ɣilad, ɣir ar inwwa ɣikann. D imikk n Ur rad as tgt lɛṭriya? La, walu. Imikk n tisnt ka ra as ng. Imikk n tisnt hlli. Imikk n tisnt. La, ḥtta lbẓar ur ra as t ng, lbẓar a as t ng ɣ wammas n lmrqa mn bɛd, in ca Llah. شاء الله. Najj t, nqqn fllas. Ẓriɣ k tsuggutt asn tisnt. Acku lqyas n waman nns lli قلت لنا. Acku fiɛlan najj t, najj t ad inu. Rruz ḥtta ntta nslq t, nssnu t. Mnck n rruz a nslq? تقريبا نص كيلو. Nṣṣ kilu n rruz Nṣṣ kilu glacé. Rruz glacé, a t nslq, nssird t mzyan bac ad ig iḥbubn, bac a gis nḥkm iɣ ra gis nxdm. Ra t nssird zwar, ɛad ra t nslq. A t nssird, nslq t, nssird t daɣ. إن شاء الله. Hati ixṣṣa a nssrɣ nn. Ra daɣ tssrɣt lxirat bac. Iwa. Hati nsrs t direct ɣ wammas n lmqla. Rruz hati tqllbt t waḥdut ɣ wammas n tmudit. Tqllbt ɣ tmudit, ng as Ẓriɣ k bzzaf a tzzurt nn rruz, ur a t tzzurt nn Maci muckil, acku rad istrxi mn bɛd. Iyyeh, ad istrxi mn bɛd. Mnck lqdr n tmudit? Lqyas nns d ar ittiqum. Tẓrit, ṣafi, hati jaw duz kil. Tẓrit hati nbda ɣir rrijim, ra nkmml zzbda. Ur sul nskir rrijim. Ur sul nskir rrijim, dduhniyat. Ra as nskr drst, nssrɣ asn hakka, انا جبتو zzit bac ad tkcm s izdar s imikk, bac ɣir ad tfsi mzyan, in ca Llah. A as nzayd imikk n waman. Ɣir imikk n waman? Imikk n waman bac ad irɣ mzyan, ad ur aɣ nn yamẓ ula iqqar. Bac a ng imikk ukan n tisnt nns. Rruz glacé d tmudit. Iwa ṣafi, bac d imikk n waman. D imikk n waman, tisnt, d imikk ukan n lbẓar. Najj t ad irkm. A tt najj ad tsis. Ad irkm. Kun kra ismawn n ṭṭajin ad, hiya iga yan ɣ ṭṭwajn lli qdmnin, walli t iskrn iskr t ɣ 1886, immut. 1886، تبارك الله. Immut walli t iskrn, as ttinin Escoffier. Escoffier. Escoffier iga, يعني، العراب n tiram n Fransa. Ntta a igan العمود الفقري n lkuzina n Fransa. Ntta a igan ɣ ammas n tiram n Fransa. Iga ɣwalli zwarnin, lli skrnin الوصفات, afllatsn nsbdd, gan kullu العمود الفقري, kullu la cuisine kullu, lkuzina n Fransa kullu تعتمد f middn ad lli skrnin anaw n tiram. N tiram. Lli ganin laṣl n la cuisine. Ak isrbḥ Ṛbbi. Lxir ad ra t najj ar d inwa. Ṛṛuẓ ḥtta ntta icḥr. Icḥr, iyyih. Hati irɣa. Ad as nskr صغيرة. A t najj a sul irɣ s imik, bac a izayd imik ukan. Ɣwad hati inwa. Zud ṭṭajin ɣir tnwa, iga aman. Tifiyyi, kullu tt nẓṛa, kullu tt nfl kamla. Hati ra nṣffu lxir ad ɣila. Lmuhim, ɣir tifiyyi d lxḍrt ṭlqn cwiya. Iyyih, ṭlqn nnsma nsn. Nskr ɣilad, ra nasi aman waḥdatn, ra gitn nskr lmrqa. Tifiyyi ra stt nzli waḥdatt, ra stt nsrks d lmrqa, يعني bac ad tg ṭṭajin ikmmln. A stt waḥdatt, tg ɣ kra n uṭbṣil. Ra stt nzli mn bɛd, ra stt najj ɣ waman ns, ra nasi gis. Ur ra kullu nasi aman, ra nasi ɣir imik ukan إن شاء الله. هي بسم الله. Lmɣrfa. Lkasruna ɣilad, kra s is tra ɣir tifiyyi, ra s is tra. Ɣwa, a nsti lmrqa. Lmrqa. Hati tẓṛit, iga kullu lmrqa. Ɣwad tlla gis lfaytt, a kullu tlla. Tẓḍart a kullu tt tḥiyydt. Ar kiɣ tḥiyydt lmrqa, ixṣṣa-k bac ad tstafdt. بسم الله. Ɣilad ra tstit lmrqa, tstit-tt, walakin is tt sul nḥtajja. Lmrqa ra stt nḥtajja bac a gis nskr la sauce lli ra iqqama ɣ ammas n ṭṭajin, ig llimun, ig yan. Ɣilad ra tt nsrs, mn bɛd ra nasi xizzu, mn bɛd ɣir nskr. إن شاء الله. Lɛafit بلاش. Xtta ra tt nsrs. Ula is tt trit. بلاش هذاك. A nstxdm xtta bac a nskr ɣ lxir. Ṛṛuẓ, la sauce. Wa ɣir ɣ ufus, gaɛ tifiyyi d lxḍrt. Iyyih, xtta ixṣṣa rad tt nsrs. La sauce, lmrqa. Is tt nḥtajja, ɣilad ra gis nskr la sauce إن شاء الله. Rad nasi yat lkasruna yaḍnin, ra gis nsrks yan imik ukan n zzbda d imik ukan. Ma ra gis nsnu xtta ɣila. Aggurn d zzbda, ra gis nskr ma s ttinin le roux, ɣwalli ra iɛqqd aman ann iɣ ra gis nskr la sauce. Hiya ma ra gis nḥtajja إن شاء الله. Ra gis nḥtajja aggurn, zzbda. Zzbda, snat lmɛlqat n zzbda. Snat tɣnjawin n tmudit. Mqqurnin n zzbda, mqqurnin. D imik ukan n uggurn, yan kraṭṭ, kkuẓt. Kraṭṭ tɣnjawin mẓẓiynin. Mẓẓiynin. أربعة، ماشي مشكل. Kkuẓt. Aggurn n Force, iwa, بلاتي. Ɣwad ɣila hati ra ittɛdl. Tẓṛat is d inwa, irɣa. Ar d icti s imik ukan. Baraka is irɣa. Ismun zzbda lli gis illan, ismun aman lli gis llanin. Iga قابل للتقديم ɣilad, ماشي مشكل. Xtta rad tt nqqn. Ra tt nqqn, iyyih, d kra. Xtta ɣilad tfulki. Rad nasi ɣilad aggurn ad d zzbda bac a idub. Le roux lli ssnnin. Le roux lli ssnnin, iyyih. Ra gis yili ɣir udi d uggurn. Udi d uggurn, ar ukan ixrj zud lbsis lli s as nttini nkkni s tclḥit, walakin ur illi tisnt, ur illi walu. Illa ɣir uggurn d zzbda, bac a tn nsrks. Ɣwad ɣir tnnit a gis nrnu, ad as ng la sauce, ɣir lmrqa. Iyyih, ɣir is tgit aggurn, ra gis ilin les grumeaux. Aggurn, acku ɣ waman ra ifsi. Ixṣṣa aggurn ann a ifsi. Ann f as tgit udi, ixṣṣa zwar udi a ifsi, ɛad kullu ifsi, iyyih. Iyyih, lmrqa. Rad nasi ɣilad ɣwalli s ra nsḥrrk. Oui, إن شاء الله. A tt nsmma. Ar d ukan kullu ifsi, haka. Tẓṛat ifsi ntta d tmudit ann. Najj-t ad irɣ s imik. Ɣilad ra nsrks, afllatn nffi lmrqa, يعني. Lmrqa lli ɣ tt nslq, iyyih. Ixṣṣa a tt nsḥrrk, yak, bac, bac a gis ur ilin les grumeaux, يعني. Ixṣṣa-yi yan torchon. Torchon. Hati nɛmmr ɣwad waqila. Tẓṛat iɛqqd ɣila, ar ittnwa, aggurn ann ittamẓ. Ar ittmun imik s imik. Imik s imik ar ittmun. Ra tt najj imik ukan, ɣid ad. Ad stt sul ur tḥrrkt, ar d tnwa waḥdatt. Iyyih, ɣid ad ra nsnu ɣ ammas n lkasruna, ra nsnu champignons de Paris, les oignons. D uẓalim imẓẓin. Aẓalim imẓẓin slqɣ-t ḥtta ntta. Aẓalim imẓẓin slqɣ-t bac a irxu, a inu. Tani a nḥiyyd ljhd lli gis illan bzzaf. Nẓḍar a t nskr bla ɣwa, a t nṣayb, a t nṣawb ɣikann direct, walakin ra t ng a iḥma. Ng as imik gis, najj-t, nḥbu-t mzyan, najj-t ɣ ammas n lɛafit yan مهلة, bac a gis nasi ssmm n lxir ann kullu. Ɣikann ɣ t nslq, ولكن اللي تيخصنا راه صغير. Les champignons, ntta ma dars ssrɛa, ṛṛuẓ. Champi, ḥtta ɣwad rad t najj waḥdat, sin itsn. Ɣwad ad nun waḥda, les champignons d mas uẓalim ad mẓẓin. Ad nun waḥda. بسم الله. Ɣir s uẓalim ɣilad mezyan. Nezwar nesker champignons zwar. إيه، بسم الله. Ɛad rad as-d-neg imikuk n tmudit. Tɛezza bahra dark tmudit a chef. عرفتي، nna ur igi régime. Acku la cuisine française is as ttinin hati tga kraṭt lḥwayej, la crème, zzebda d du vin, إن شاء الله. Nekni tamudit ur a tt bahra nestaɛmal, ar tt nestaɛmal ɣir bezzaf lḥalawiyat. Lḥalawiyat ḥetta bezzaf. Nesker udi, iɣ iga udi, hati tamudit nit ayan. Neffi champignons. Ad ten-nejj nwun cwiya, rad asen-neg imikuk n lbẓar. Lɛeṭriya, imik n lbẓar. Imikuk n lbẓar d imikuk n tisent. D imik n tisent. Ad ur ten tesmas bac. Huwa ɣilad ajj-t ad inu mezyan bac ad gis ur yili uqerni ukan fad. Ur a ttḥerrak ula tenjeɛ? Tenjeɛ ɣir ṣafi, ur a sul ikṣuḍ, ula yeɛni ad as ur imun, ula ad as ur iga. Ula hati iga duz kif. Ukan ixeṣṣa ɣilad lmerqa ann, kifaya lbenna-ns. Rad as ur nzayd aman-ns. Iwa, ula ad as nzayd lmasayel. Champignons ad ixeṣṣa as ɣir s imik. Iɣ irɣa. Ad ten-nsmatti. Les champignons ɣilad d uẓalim d rruz, netni ad igan, igan سميتها la garniture. La garniture ad tmun d ṭṭajin ann. Rad ten-nasi ɣilad. Acku rɣan, maci muckil. Rad asen-nḥiyd aman lli gisen llanin. Aman ann rad ten-nḥiyd, nqder ad ten-nḥiyd. Aman ann nqder ad ten-nluḥ ɣ lmerqa, iɣ tt ixeṣṣa sul ad ur teɛqed bezzaf. Iɣ ur tt ixeṣṣa, ما كاين علاش rad ten sul nestaɛmel, rad ten-nluḥ. Acku tella gisen zzebda bezzaf, rad asen-nḥiyd, nasi ɣir ad lqum, iskatu s idunes. Ɣir amma zzebda hati tella sul ɣammas n ɣid. Rriḥt n tmudit tella ɣammas les champignons. Ur tt sul nusi, hati tbqa ula ɣammas n ɣid netta ula maɛn. Ɣir aman ad ann ur asen nḥtajja, netni zaydin. Lmerqa ann txdem lḥaja, ad ten-nḥiyd. Ad ten-nḥiyd. Iqder nestaɛmel sul xtad, acku lkuzina hati bezzaf n irukuten ḍɛan. Irukuten ula budda gisen, lkuzina? Gisen. Rad nestaɛmel nekna xtad acku tenqi sul, tt yaɣ walu. Ɣilad rad nḥtajja daɣ imikuk daɣ n zzebda. Zzebda, mnck n zzebda taqriban? Yat la cuillère, yat lmeɛlqa daɣ meqqurn cwiya. Taɣenjawt meqqurn. Taɣenjawt meqqurn, ad tt-najj cwiya ad tḥemmer s imik, ad tg zun noisette lli s nettini. Tamudit. Lmerqa hati ar ukan sul teɛdal. Tamudit tenwa nit, rad as-nsers. Tamudit tedrus, acnu aẓalim ad ɣila nit. Rad as-nesker aẓalim. Walakin acnu zeɛma tezlit les champignons waḥdut, tezlit aẓalim waḥdut, waxxa kullu cḥal n lxedmt, max ur ten nesmun? Ur a ten nesmun acku ɣwad rad as-nzayd imikuk n sskeṛ, ɣwann ur ra yili sskeṛ. Max lliɣ rad nzid sskeṛ? Huwa yufi yat luzan bac ifulki, zun d mk ann neskar mɛa uẓalim mɛessel bezzaf. Lakin huwa zun d ifransawiyn, ar skarn ḥetta ṭṭariqa, walakin f ccekl yaḍnin. Nekna neskar matalan zun d ttfaya. Aẓalim iɛesslen, aẓalim ilan sskeṛ. Zun d ɣikann nit ixeṣṣa aẓalim cwiya, rit ad trjaɛ jehd-ns, ɣir imikuk ɣir imikuk n tamimt. Tamimt. La sauce rad as-nesker ɣir, ad as-nzayed imikuk la crème fraîche. Imik la crème fraîche, mnck la crème fraîche rad as-nzayed? La crème fraîche, ar kunnat nufa la sauce n lqiyas-ns. Rad as-nesker snat lmeɛlqat ɣika. Ad ak ḥid. Ɣir ajj-tt ukan, ɣir ajj-tt ukan gis. Ṣafi. Snat xtilli meqqurnin ɣika, ربعة المعالق كبار la crème fraîche. Snat tɣenjawin meqqurnin. Rebɛa. Rebɛa tɣenjawin meqqurnin. Tɣenjawin meqqurnin la crème fraîche. Nesḥerrek-tt s imik. Hati lmerqa tujad. Ad tt-nesmas ɣar s imik. Ad tt-nesmas kiɣ tenwa mezyan. Ad nsekti lmucahidin nneɣ ɛezzan ma kullu nga i lmerqa. Ya. Illa gis waman lli s, aman lli s nesleq tifiyyi. Lli s nesleq tifiyyi d lxeḍrt ann. Illa gis imikuk n uggurn. Le roux lli s nettini, illa gis uggurn d tmudit. Gisen tamudit, aggurn d tmudit. Neffi fell-as lmerqa yan, bac ad aɣ ikf lmerqa ifulkin, azur. Nga as la crème fraîche, ḥetta ntta kkuẓt tɣenjawin meqqurn. Iɣ ur illa la crème fraîche, bla-tt, is nega. Iqder is neg lḥlib, walakin lfayda drus cwiya. La crème fraîche ar takka lfayda, fanda izuj ɣammas n, f lḥlib, tani ar testwa la sauce, ar tga lisse, ar tfulkuy, ar tga. Walakin iɣ ur illa la crème fraîche, zun d wanna t ur yufan matalan, rad ig lḥlib, maci muckil. Ha ɣwad ɣilad yujad, rad as-neffi aẓalim. Ad nssaɣ ɣilad aẓalim. Iya. Ad t-nesḥerrek s imik. Rad as-neg imikuk n sskeṛ. Imik n sanida? Imik n sanida. Ad iɛessel uẓalim, izger. Iya. Tqerreb ad tɛessel mezyan. La sauce hati tujad. Ad tt-nsers ɣ tama nneɣ ɣi. Ad nasi ṭṭabaq lli ɣ rad nqeddem. Rad d-nasi ɣilad tifiyyi. Ma rad nesker ɣilad, ad tt-inn nasi, ad tt-inn nsers ɣammas. Ad tt-inn nasi waḥdut, ad tt-inn nsers ɣammas. Ɣammas n lmerqa. Lmerqa lli nṣayb. Ya, nesḥerrek-tt gis s imik. Asira git farki s yat lfercita. Tifiyyi hati tenwa, tga ɣika. Wanna iran tifiyyi illa ɣila imikuk n tazun. Sa isteɛmel buṣwit lli s as ttinin, ɣammas n dars bezzaf tisent. Ana sasn rak sin dikf. Iɣ ur illi ma yectan tazun, yat lblaṣa ɣammas uḍar, ar as ttinin la noix. Ḥetta nttat tfulki, neɣ lektef. Lektef uɛelluc. Ḥetta ntta ifulki. Ma d-yiwin ar as semman blanquette? Lḥajt imellul? Lḥajt tmellul kullu, ɣammas n lmasayel nnes tmellul. Zeɛma tifiyyi ad tmellul, lblaṣa lli gis tella tmellul? La sauce, la sauce nnes tmellul. Hakak. Ya. Xtad ar ukan sul testwa. Ḥetta tkemmel ṭṭyab, ad tt-nsers. Rad as-nara afus. Ya, ya. Ar tberd. Ukan ɣir lli gis txtart, nekki lxaṭr inu iḥemmel-iyi tifiyi zud xta, acku tella gis lbenna. Tifiyi, nnuɛ n tfiyi, nnuɛ, lblaṣt lli d nusi ɣ wammas hiya ixtar, ɣir txtar steak, kiyyin ɣir tcehhit. Walakin ar tt skarn ḥetta irumin. Ɣir walli ur irin tadunt dɣiyan ar ttasin, ar ttawin tifiyi lli ɣ ur telli tadunt, tirxi ha tnu. Hati dɣi lat lli ɣ tt nesleq, hati tbayn. Tga une blanquette. Tga une blanquette, tsemma une blanquette. Iyyih. Yak ur telli ɣ lbegri, semḥat-iyi, lmeɛzi d lɣenmi nettat. Xtad lsas nnes lbegri. Lbegri. Iyyih. Lli saxni. La, la, lɣenmi iṭṭaf lmakan, zud ɣwalli nesker ddur lli, smiyt nnes, nna teskart. Iqwa lɣenmi. Iqwa lɣenmi. Wad ɣir hati yujad kullu imessus. Ɣir ad d nasi la planche. Huwa lli ra nebdu, huwa lli nebbi. Wanna nasi ɣir nujad. Ixeṣṣa ḥetta netta ad yujad. Xizzu yujad. Wanna ma ism, rruz. Rruz yujad. Ad nasi ɣir xizzu. Rruz ad, ḥiyyed-t zɣ iggi n lɛafit bac ad ur ijder. Ḥiyyed ɣ iggi n lɛafit. Ad t nsers ɣ tesga, iyyih. Ard iberred. Ard iberred. Xizzu. Ɣir lxeḍert ad ɣ lmerra, d as tgit, d as tt tebbit. Kan bbiɣ s imikk bac ak tbayn. Nasi-tt, ng-as imikk n poireau ḥetta netta. Bac ad ig imikk ukan n ttezyin. D imikk ukan nsmed daɣ ɣ wammas n ṭṭajin. As kullu nsbayyen aylli gis illan. Ukan kullu lxir nna gis illan, men beɛd aylli ur sul neḥtajja, nsers-t. Xizzu rad as nesker ɣikka, kan nebbi. Hati bedda tebbit ibbin. Tebbit ɛadi ibbin. Rruz nnaɣ lli inwa, ɣikad rad tqeddemt ṭṭabaq, ɣikad rad ntqeddam ṭṭabaq. Nihayi, la la. Lxeḍert tebbit, tra ad tezwur, ɣikad rad tt nsers. Ra nsers rruz. Tifiyi Rruz izwar, rruz izwar. As nesker ɛla ṭṭariqa zun n seksu. Zud nfur-t, zun, iyyih, nfur seksu, as nesker lmasayl zun d ɣiklli ntqeddam seksu in ca Llah. N seksu, rruz. Rah men Fransa, walakin as tt nqeddem s ṭṭariqa n Lmeɣrib. Ṭṭariqa lmeɣribiya. Neqder as tt necc nekkni ɣiklli ncetta, ncetta mejmuɛin, ncetta kullu ɣ yan uruku, bixir w ɛla xir. Aɣrum netta ur ra yili dis? Aɣrum ur ɣid illa, acku llan ɣid les féculents, rah aɣrum ɣid illa lxirat. Ma ɣid aɣrum la? Illa gis rruz. Ṭṭajin ad ɣ illa istwa kulci. Ra tt nqeddem ɣir s ɣiklli ntqeddam seksu. Nekkni bedda nttini ṭṭajin iga ɣar aruku, bennesba i nekkni imma ṭṭajin iga-as lmakla lli gis ntqeddam, lli ncetta, tani iga ṭṭajin. Imma aruku, iga ɣar aruku. Hakka. Bac nesker la sauce s ɣikk. La sauce ra tt nqeddem waḥdut. Ɣir la, wanna iran ad as izayd, izayd, wanna iran ad izayd, la. Izayd lmerqa, izayd lmerqa, maci muckil. Walakin ɣir rruz ad nesqi-t, la sauce ra st nexwu ɣ wammas n kra uruku lli ra daɣ iftu imun. Acku iẓḍar ḥetta rruz, a chef, rah isers ttrikat وانا ياك بعدا الشيف الروز شوية راه غيتنشف. Waxxa itneccef, waxxa akkʷ ra itneccef maci muckil. Ɣir ad t nessu mezyan, tella gis lmerqa, wanna tt iran issu wanna tt iran isker, wanna tt iran. Ad as nzayd les champignons. Ad as nzayd les champignons lli nessenwa ɣamlli. Txeḍira nnes, lxirat ad iga kullu, ur igi, la ɛalaqa b seksu nneɣ nekkni wala walu. Hakka, la ṭṭyab, la ɣ wammas n la fécule, la ɣ wammas n rruz d seksu ur ten swa, la ɣ wammas n tfiyi, walakin ɣiklli s inwa ur t swa. Yak, ukan lmasayl kullu rah Nekkni ɣir, neslaq tifiyi ula uhu a Ssi Muḥemmed? Ra st nesleq, ɛlac la? Ila ma yesleq Walakin ṭṭajin ur a neslaq tifiyi. Ṭṭajin ur a st neslaq. Ur a neslaq tifiyi walakin nesseftu direct. Rad as neg imikk ukan n xizzu nnes lli s nenna rad t nesker. D imikk ukan n poireau lli nsers ɣamlli. Bac ɣir ttezyin. Cckel lmeɣribi, cckel lmeɣribi, zun seksu lmeɣribi. Nesker-t, ng-as aẓalim lli tɛessel. Aẓalim lli nɛessel. Sanida. Yah. As t tgert ɣ ufella. As t nsers ɣ ufella ɣikad. Aẓalim netta ra t necc nit, d décor a tzayd. Ra t necc, ur d ɣir, ra t necc, ما فيهاش nesker ɣikad bla t necc. Bac neg imikk ukan n lmerqa lli gis illan, imikk ukan lli gis illan, bac gis isufu kif lmaɛan. S imikk n lmaɛan. Zayd lxeḍert nnes tferki. Ng-as yan imikk ukan n ciboulette. Ciboulette ɣ ufella. Ɣ ufella. Lɛeṭriya nettat ur a sul gis tiri? La, la, kulci illa, lɛeṭriya nnes, kulci lmasayl nnes. Iɣ ra s nzeyyen, nzeyyen-t s ɣikad. Tanemmirt nnek a Ssi Muḥemmed f lḥuḍur nnek. بارك الله فيك. بارك الله فيك. المشاهدين الأعزاء، ṭṭabaq n ɣassad hati yujad, blanquette de veau à l'ancienne. Tiremt n berra s cckel amɣribi, cckel n seksu, as t-id iqeddem Ssi Muḥemmed Ddarti. Ar nessitim a kʷen iɛjeb lxirat. Tram ad didnax traslem ad ax teseqsam kan tɣawsa ur tt tfehmem, teẓḍarem ad didnax traslem ɣ l'email lli ra iban ɣilad x ccaca nnun, maranchghassad@snrt.ma. Ar awen nessitim akʷ tumert d lehna, a kʷen najj i tikkelt yaḍni ix t inna Rebbi. Tanemmirt.